Hoa here mā, tei roto tātou i te ʻoire pū nō Papeʻete, nō teie ia hoʻohoʻoraʻa māʻa hotu, i tupu i te mahana māʻa 27 nō ʻEperēra i maʻiri tātou. Roto i te reira, ʻua ʻāmui mai rave rahi mau pāpā, mau māmā, e ora nei i roto i te parau nō te faʻaʻapu, te tanuraʻa i te tiare, te haʻamaitaʻiraʻa i te māʻa, e rau noa atu ā, rā e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou e mātete teie, ʻo tē rēnihia mai e te ʻāfata faʻaʻapu e te tautai ra nā roto nō tō tātou fenua nei, e peretitenihia nei e Yvette Temauri, e tā te faʻatereraʻa fenua e pāturu pāpū maitaʻi nei i roto i teie ʻōpuaraʻa. I rotopū ia rātou, tē vai atoʻa nei ʻo Philippe Ave. Ave Philippe tōʻu iʻoa, e taʻata faʻaʻapu au i te mau huru māʻa atoʻa. Tā e faʻaʻapu nei, faʻaʻapu i te taro, faʻaʻapu te ʻumara, teie nei faʻaʻapu atoʻa te parā légumes, e faʻaʻapu au terā mau mea fānaʻo noa i te māʻa. Nō te mea roto i te faʻanahoraʻa, mea haʻamataraʻa mai hoʻi te ʻiritiraʻahia te mau hoʻohoʻoraʻa, hoʻohoʻoraʻa e parauhia ra nō te mea nō te feiā faʻaʻapu. Teie nei, reira atoʻa hoʻi te haʻamataraʻa mai nā roto i te ʻohipa, mea roto i te roa, haere atu nā ʻō nei, Punaʻauia, Pāpara, haere roa i Taravao. Mea, ʻaita e nehenehe e parau i te faʻanahoraʻa, nō te mea te faʻanahoraʻa maitaʻi teie nō te mau ʻutuāfare atoʻa, nō te feiā faʻaʻapu atoʻa, ʻeiaha rā nō te feiā faʻaʻapu noa, feiā tanu tiare, tae noa atu i te feiā e mea ra tā tātou i māʻa. Tae mea, e tāviri haʻamaitaʻi ra i te mau māʻa. ʻAita e nehenehe e parau teie faʻanahoraʻa. Mea te mea rā e nehenehe e parau, mea ʻaita e nehenehe faʻahou e faʻararahi faʻahou. Nō te mea i ʻō nei, teie nei te feiā e ō mai ra i ʻō nei, e ō noa i te faʻanahoraʻa o te mau mea o te fare i faʻanahohia mai. Teie nei tē vai nei ā te tahi mau feiā faʻaʻapu, mau feiā e huri nei i te māʻa, e ʻita e ō mai, nō te mea ʻaita e ravaʻi ra te faʻanahoraʻa, ʻaita e ravaʻi te mau tahua, nehenehe e mea. I roto i teie faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e hia ʻutuāfare e ora, e hia ʻutuāfare maitaʻi, e hia atoʻa mau tamariʻi, terā e ʻōtare haere noa ra i te ʻohipa, nehenehe e fānaʻo atoʻa te tahi mau ʻohipa atoʻa e vai nei, nā mua iho i te mau metua, tauturu ra i te mau metua, i te raveraʻa i te ʻohipa te faʻaʻapu, tiare ra i te hoʻohoʻoraʻa. ʻAita e nehenehe e parau teie faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa nehenehe roa. Teie nei rā te mea e toe, haʻamaitaʻi atu ā, ʻia nehenehe paʻi te tahi mau vāhi rarahi, e nehenehe e roaʻahia mai, ʻia nehenehe atoʻa te tahi mau feiā faʻaʻapu atoʻa, ʻia fānaʻo atoʻa mai paʻi i roto i teie faʻanahoraʻa. E tauturu ra i roto i tō rātou oraraʻa. Nō teie mahana, ʻua hinaʻaro atoʻa Pāpā Philippe e faʻaʻite i tōna manaʻo, manaʻo turu hoʻi rā, i te mea tē poroʻi atoʻa nei tō te fenua te mau māʻa nō rāpae mai, tē tae mai ia te hotu e iti mai ai i ō tātou nei. ʻAita atoʻa e nehenehe e parau roa, faʻahape roa i te mea i te hau fenua. Nō te mea i roto i tā tātou mea, roto paʻi i te mau faʻanahoraʻa, tā tātou faʻaʻapu. Tē vai ra hoʻi te tahi mea, i roto i te tahi mau tuhaʻa, mea tuhaʻa ʻoire, te mea te feiā faʻaʻapu. ʻAita atoʻa e nehenehe e faʻaʻapu, nō te mea tē haere ra te ua, tē vai ra te tahi mau tāfifiraʻa i roto i te mea, nō te mau vero. Teie nei e topa terā mau faʻaʻapu i raro. Teie nei e topa atoʻa tā tātou mea, tā tātou mau hotu i niʻa i te fenua, ʻaita atoʻa e ravaʻi. Teie nei e ʻere atoʻa tā tātou nūnaʻa i te māʻa. Teie nei terā te ʻohipa e ravehia e te hau fenua, e ʻimi te tahi rāveʻa, e ani i te mau māʻa, e poroʻi i te mau māʻa i rāpae, ʻia nehenehe atoʻa tō tātou mau nūnaʻa, ʻia fānaʻo atoʻa i te māʻa. E ʻia matara anaʻe mai teie paʻi mau fifi e vai ra i roto ia tātou, mai te vero, mai te mataʻi. Teie nei haere faʻahou te ʻohipa faʻaʻapu i mua, ʻua mau ia terā poroʻiraʻa. Teie nei faʻahoʻihia mai ia te mau māʻa atoʻa i roto i te feiā faʻaʻapu, e vai ra i roto i te mea. ʻAita atoʻa e nehenehe e faʻahape roa. ʻAita atoʻa e nehenehe e tīaʻi te feiā faʻaʻapu, mai te peu ē ʻia tae tātou i te tau vero, ʻaita e nehenehe e faʻaʻapu. Teie nei mai te mea e tīaʻi tātou i te reira, e ʻere tātou i te māʻa. Teie nei nō reira, poroʻihia te mau māʻa i rāpae, nāna e faʻahaere terā mau taime ʻaita e māʻa i niʻa i Pōrīnetia nei. Nō teie mātete hoʻohoʻoraʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai John Minchu, nō tāna ia tiare. ʻĀ, ʻo te ʻō mea John Minchu. E ʻohipa faʻahiahia roa teie. Nō te mau feiā ʻoia i te ʻohipa, ā? Nō te mea paʻi e te māmuri i te nō te ʻutuāfare. E ʻōpuaraʻa maitaʻi hoʻi. Nō mea, nō tauturu ra hoʻi mau feiā i te ʻohipa tā rātou. Nō te parau uʻi ʻāpī atoʻa, ā? E nō te mau feiā, ʻoia paʻi ʻōtare hānō nā te pae parau mau, ā? Te ʻohipa faʻahiahia, nō tauturu hoʻi mau feiā ʻutuāfare i te nā ʻoe maitaʻi. ʻOia e tā mātou tāʻatiraʻa, ā? ʻOia paʻi mātou nō te association nā mea te hau fenua nō te CAPL, ā? Teie tā mātou mea. Faʻaʻiteʻiteraʻa nō te rau huru te māʻa, ā? E te tama o Awhai nei, parau tiare hotu, parau māʻa hotu, ʻua rau te huru māʻa. Te reira māʻa, mea, tātou tapotapo, ā? Te tātou parau ʻautera, parau ʻauaka. ʻUru, ʻautera. ʻĀnani, tahoe. Te reira, rau huru. Ā, te haere māua o te ono rā o te matahiti. Māua fāio e roto te ʻimiraʻa mea, mō fea o paʻi, nō tauturu ʻutuāfare. Ā, te reira. ʻUti aʻe mai tāua ʻohipa i mea te hāmaniraʻa nō te mea fare mai. Nā reira ʻoe i nā ʻō ʻimi hōʻē ʻohipa, nō te hāmani tauturu tō te ʻimiraʻa mea, nō tauturu o te parau ʻutuāfare. Te reira mea greffe, te reira mea tanu huero, e te reira mea nā e parau marcotte. Marcotte. Te reira hoʻi ia, nō vitiviti roa, ā, marcotte hoʻi, ā? Marcotte. E nō greffe tō. Mea vitiviti tōna nō faʻahotu rā. E tuoro, mea taere rā. E nehenehe ʻōna e māʻa e haere mai, haere ʻōna e vaʻu matahiti. Māʻa e haere mai te māʻa. E tāʻu tanu tū fare nei. Fātata e iva matahiti. Māʻa e haere mai. Mea māʻa nā e haere mai ʻōna, ʻaita ʻōna faʻaea hotuhotu. Haere ʻōna. Te reira tāʻu e toru huru māʻa. Toru huru māʻa. Nā reira paʻi tāʻu mea, e nō niu parau, nō parau, nō e parau greffe, ā? Haere ʻōna e te ʻoe e toru ʻāvaʻe. E ʻōna haʻamata mai te hotu. E ʻohipa vitiviti roa e terā nō. ʻAita tū ʻāpī rā, nā muri o tū māmā, ʻaita e rave ʻua haʻamata terā mea e ʻohipa raverave mea tau ʻāpī nō paʻi, ʻua haʻamata rā ʻua nā muri tū māmā e haʻapiʻi nāhea tanu tiare. Terā paʻi tā rātou ʻohipa nā mua rā. Parau mea tū. E pārahi rā mai, nāʻu noa e haʻapiʻi iāʻu. Nā reira ʻoe, ara, te reira. Ā, e parau tamariʻi. Mea tamau parau tamariʻi, ʻua mea piti tamariʻi tamau, ā, mea tauturu ʻo rāua nō niu te mea. Te reira hoʻi e parau māʻa hotu e haere mai te manumanu, ā? Nā ʻoe hoʻi e faʻaʻite i te ʻimiraʻa e haʻapohe te parau manumanu, ʻia paʻi atoʻa e ʻino roa tā ʻoe māʻa hotu, mea parau tiare, ā? Parau ʻāroʻa, haere atu. Pō ai ʻoe haere hiʻo tā mō fea ʻaravihi, nā rātou hoʻi e faʻaʻite mai e aha te rāʻau nō te mea, ā? Nā reira, teie rā hoʻi paʻi te mau parau manumanu tā tātou, ā. Nō te ora rā, ā, ʻia, e pāpū mai rā hoʻi te, e hōʻē hoʻi te mea, parau, te ʻutuāfare. Nō John, tē vai nei te tahi poroʻi tāna e hinaʻaro nei e faʻatae i te uʻi ʻāpī, nō teie mahana nei. Te tau ani anu fea ʻāpī. ʻUa paʻi faʻaitoito. ʻO i ʻē atu te rima i raro. ʻOia. ʻO, i paʻi tātaʻitoito e ora ai. I paʻi e haʻapurupuru ʻoe, ʻaita e hoa e ʻoe tāpae. Faʻaitoito tāhina. Mea nō niu te ʻimiraʻa e, nō tauturu tū ʻutuāfare, ʻaita e pāpū hiahia roa ai. Te, nō pohe, ha? Tei pāpū, i roto i teie mau mātete hoʻohoʻoraʻa māʻa, e tupu te reira i roto i te ʻoire nō Papeʻete, nā reira atoʻa te ʻoire nō Punaʻauia nei, tae noa atu i Taravao. Terā, e riro i teie mau tau tā tātou haere atu nei, te ʻīriti-atoʻa-hia te reira i roto i te tahi mau ʻoire ʻē atu nō tō tātou fenua nei, e penei aʻe roto atoʻa te mau taʻamotu.